अरे, झंडो लगाड़ी दीदो, सरपंच साहब आवेगा जदी के। तो कदी आगा सरपंच साहब? अरे, पर के मने मालूम कई, थोड़ी सबर तो राख। अरे, चुप रह जा तू मकोड़ा। काकासा, अपने तू आई जागा जदी काई जागा। का लड्डू लाया के? बस, लड्डू लेवान तो थे न्या आया ने। मूं नी आयो, यो आयो, यो। पीरियो, पीरियो। ने का रे, थे स्कूल नी गया आज? अरे, नी गया मैं तो। मना मालूम थी पंचायत में झंडो फेरावेगा, तो मैं नी गया आंटी। का स्कूल में रैली काढ़ी थाने ने लड्डू मलेगा वहां भी? अरे काकासा, थाने अतरी मालूम कोनी। न्या लड्डू मलेगा, स्कूल में खाली दो लड्डू मलेगा। दो भी नी दे, ई मंगता है, स्कूल में एक कर देवे। ने मूं गाम में रहूंगा, तो स्कूल में भी एक लड्डू लेवान चल जाऊंगा, या पंचायत में भी ले लूंगा, सरकारी डेयरी पे भी ले लूंगा, ने विद्युत मंडल में भी ले लूंगा। सब जगह के ले लूंगा, कतरा लड्डू ही जाए वहां पे। बस, थे तो खावा राज भुक्कड़। का रे जिप्या, ए सरपंच साहब नी आया के यार? आयो, पर बुकाक्षा नी आया हाल भी। तो फोन करीन बुला के। हाँ यार, यो आइडियो मन पेला का नी आयो। यार रुको, मूं करूँ फोन। वा, रेवा दे, मत कर। का? वही पलटीन देख, वी आई रहा वही। आ सरपंच साहब, थोड़ी उतावल करो। ओला, आई रहा हूँ, आई रहा हूँ। राम राम सरपंच साहब। राम राम प्रभुदा, राम राम। कई मजा में? ओ मजा में तो, थे मजा में के? हाँ हाँ, मैं मजा में। लो सरपंच साहब, वाता रेवा दो, झंडो यो करो, फेराओ। हाँ चलो, सब आई गया के? हाँ, सब आई गया, जो आगा वो आई जागा ने, थे झंडो फेराओ। मूं एकलो ज के? हाँ, थे ज। चलो, झंडो फेराई दो, अब राष्ट्रगान। हाँ, कुण गागा राष्ट्रगान? कई रे मकोड़ा, थन आवे गाता? मन आवे तो है, पर मूं थोड़ो अटके अटके में गाऊंगा, आनी पीरियान बड़े आवे। वा पीरिया, तू गा। हो, सब आई नी जाओ, मूं आ जाऊंगा। हो। सबे तिरंगा ने सैल्यूट करियो। Start the national anthem. भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे। रेस्ट। चलो, वही गयो राष्ट्रगान। अबे लड्डू वाट दो फटाक। आ जिप्या ला, ला लड्डू ला झट। हो, लाऊं, लाऊं। आई गया सबरे लड्डू, कोई रह्यू तो कोनी के? हाँ, सबरे आई गया। जय हिंद, जय हिंद। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। आप लोगों को और आपके परिवार को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमारी आशा है कि आप हर साल ऐसा ही स्वतंत्रता दिवस मनाते रहे। जय हिंद, जय भारत। भारत माता की जय। जय।